Mangkola kasih. Gunting kuku di atas papan, senyuman orang Maluku sangat meresahkan. Welcome, welcome, welcome back with me, Ferry John, di channel Apakah Bisa? Gaskan lur, enak. Itu baru batul. Konten kali ini, katong akan react video-video yang ada di Instagram. Terima kasih kepada kalian yang sudah tag di Instagram. Apa kabar, pasukan seng bapay? Semoga sehat-sehat selalu, semoga bahagia. Oke, langsung saja. Tanpa berlama-lama lagi, katong cekicrot. Itu baru batul. Asik. Kasih tahu dia, Nona. Enak, enak. Ayo, cak, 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 enak. Asik. Enak, enak. Cak, enak. Aduh, ulang satu kali lagi. Itu baru batul. Hei, cak, cak, cak. Enak. Hei, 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 hei. Enak, enak. Hei, enak, enak, enak. Aduh, itu baru batul. Hei, hei, aduh. Yang manis itu sudah, Nona. Asik. Itu baru batul, katong next saja. Luar biasa. Cuma mau kasih tahu saja. Ah, siap. Jadilah diri sendiri. Oke. Kalo tra bisa, jadi deng saya juga tra apa-apa. Enak. Aduh, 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 ulang satu kali lagi. Itu baru batul. Cuma mau kasih tahu saja. Iyo, Nona. Trus? Jadilah diri sendiri. Heeh, betul. Kalo tra bisa, heeh, jadi deng saya juga tra apa-apa. Itu pilihan, itu pilihan. Itu baru batul. Enak, enak, enak. Itu pilihan sudah, Nona. Su seng salah lagi. Ya, kasih tahu saja Nona rumah di mana, kaka datang. Itu baru batul. Katong next. Ko masih ingat saya toh? Yang dulu ko bilang cinta tapi tidak jadi itu. Namun hanya satu sendi yang sangat menyakitkan. Sendi. Enak. Coba ulang sekali lagi. Ko masih ingat saya, toh? Iya. Yang dulu ko bilang cinta tapi tidak jadi itu. Namun hanya satu sendi yang sangat menyakitkan. Siap. Sendi. Enak, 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 enak. Itu, itu toh. Yang paling menyakitkan cuman sendi. Sendi apa? Sendiri. Itu baru batul. Katong next saja. Bilang dia, asik. Bagus, bagus, bagus. Ayo. Coba ulang sekali lagi. Bilang dia, jang dia gila. Asik. Mo ambil koin, enak. Jang sampe sa menuju ke dia pung. Ini bagus. Pilihan. Ini bukan pilihan ganda, tapi pilihan utama. Enak. Itu baru batul. Katong next saja. Ketika mama nyamar jadi bocil, oke. Nah. Nah. Ini juga jangan ada yang merokok ya. Iya. Iya, Ma. Iya, Ma. Iya, Ma, jangan marahin kami, Ma. Jangan marahin kami. Coba ulang sekali lagi. Siap. Iya. Iya, Ma. Oke, iya, Ma. Oke. Oke. Iya, Ma, jangan marahin kami, Ma. Jangan marahin kami. Aduh, luar biasa. Mama bagini boleh. Ini kalo mama muda bagini, mama-mama kos ini. Itu baru batul. Aduh. Katong next saja. Ku berjuang mati-matian mempertahankan hubungan, tapi kalau dia pung jodoh saya, aku mau apa? Muntah-muntah darah. Sadis. Enak, enak, enak. Nona talalu sadis. Ulang satu kali lagi. Yang bagini musti ulang. Ku berjuang mati-matian mempertahankan hubungan, oke, tapi kalau dia pung jodoh saya, aku mau apa? Muntah-muntah darah. Muntah-muntah darah. Hei, enak, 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 enak. Cak, cak, cak. Itu baru batul. Tada itu muntah-muntah darah. Aduh, Nona bagini paling sadis, paling sadoks. Sadoks itu sadap dan oke. Sadoks. Katong next, itu baru batul. Yang bau kok, apa lagi? Coba tes, Nona. Ih. Mantap. Asik. Bala dia, Nona. Memang luar biasa. Hatiku asik. Bala dia, Nona. Asik. Luar biasa. Hatiku asik. Enak. Luar biasa, luar biasa. Katong ulang satu kali lagi. Itu baru batul. Yang bagini musti ulang. Yang lagi galau. Hei. Yang bau kok, apa lagi? Nah, oke. Bala dia, Nona. Harapkanku, asik. Kini tubuhku penuh dengan luka. Seng, Nona seng bakalan kasi luka Nona sampe kapanpun. Darimu, asik. Tambatan hatiku. Memang ini akang sudah, Nona. Ini akang sudah ni. Suci dari. Iyo, oke, siap. Siap, mantap. Itu kaka sudah ni. Ayo, luar biasa, luar biasa. Luar biasa. Itu baru batul. Mantap, katong next. Yang baru bagini yang bagus. Iyo, aduh, memang ulang satu kali lagi. Yang kaya bagini musti ulang, ulang, ulang. Nah, yang di belakang tuh yang bagus. Iyo, masih di belakang lampu, lampu, lampu. Yang di belakang tuh, yang belakang. Itu tuh, itu tuh, itu yang di belakang itu. Wuh, luar biasa memang. Katong next saja, itu baru batul. Sayang, kamu tahu nggak? Aku tanpa kamu, ya aku kawin lagi. Enak, enak, enak. Aduh, kaka ini ni, di katong pung konten su berapa kali maso terus ini, katong ulang satu kali lagi. Itu baru batul. Sayang, kamu tahu nggak? Iyo. Aku tanpa kamu, ya aku kawin lagi. Musti bagitu. Enak, enak, enak. Itu baru batul. Seng salah lagi. Tuh. Luar biasa memang. Nona bagini yang ini. Pilihan idaman pria. Itu baru batul. Oke, katong langsung next saja. Hei, mangkola ka seng? Hei, hei, enak, enak. Coba, coba, coba. Enak, enak, enak. Enak, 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 enak. Cak, cak, cak. Aduh. Ulang satu kali lagi, itu baru batul. Mangkola tuh, bisa mangkola, anjing. Ulang. Jang tarik lai, jang tarik. Seng perlu tarik. Hah, coba. Enak, enak, enak. Cak, cak, cak. Enak. Bala dia. Enak, enak, enak. Enak, enak. Itu baru batul. Luar biasa memang. Jari-jari ini nih. Jari-jari ini yang memegang teguh perdamaian di antara kita berdua. Enak. Itu baru batul. Next saja. Gunting kuku di atas papan, senyuman orang Maluku sangat meresahkan. Enak. Enak. Aduh, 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 aduh. Coba, coba. Ulang satu kali. Ulang satu kali. Coba mo lia kata senyum yang meresahkan tu kaya bagaimana. Ulang satu kali lagi. Gunting kuku di atas papan, senyuman orang Maluku sangat meresahkan. Enak. Enak. Aduh. Yang di muka tuh. Ha, yang di muka tuh senyum sa. Ayo. Enak. Aduh. Luar biasa memang. Gunting kuku jangan pake untuk gunting kumis. Cakep! Senyuman orang Maluku memang selalu manis-manis. Enak. Oke, jadi bagitu dolo katong pung konten di hari ini. Buat pasukan-pasukan Bompay yang su nonton, jang lupa like, komen, share, subrek, transfer, dan nyalakan tombol lonceng yang ada di bawah sana itu. Itu baru batul. Danke banya, God bless you and say goodbye.